Satu waktu, ana bua yang Yesus su utus tu, dong pulang samua ko bakumpul ulang lai deng Dia. Dong kasi tau samua yang dong su bekin deng apa yang dong su ajar sang orang dong. Ma itu waktu, talalu banya orang bajalan pi datang ko cari sang Yesus. Sampe-sampe Dia deng Dia pung ana bua dong sonde bisa makan lai. Ju Yesus kasi tau Dia pung ana bua dong bilang, "Mari ko kotong pi cari tampa sunyi ko kotong bisa barenti cape ame sadiki do." Jadi dong samua nae pi dalam parau ko pi cari tampa sunyi yang jao dari kampong. Ma itu orang banya dong dapa lia Yesus dong pung parau pi iko-iko dano pung pinggir. Ais dong kaluar kampong iko jalan darat, ju dong sampe lebe dolo dari Yesus dong. Waktu Yesus turun dari parau, ju Dia dapa lia orang banya su tunggu sang Dia. Ais ju Dia jato kasian sang dong, tagal dong samua sonde tau mau bekin apa, sama ke domba yang sonde ada pung gambala. Ais Dia ajar sang dong Tuhan Allah pung mau, dari siang sampe sore. Ju Dia pung ana bua dong kasi tau sang Dia bilang, "Papa, lebe bae Papa suru ini orang dong samua ko dong pi beli makan di kampong-kampong badeka di sini. Te ini su sore ni, deng sonde ada makanan di sini." Ma Yesus manyao bilang, "Sonde usa, bosong sa yang kasi makan sang dong." Ma dong bale tanya bilang, "Awe, kalo botong kasi makan orang bagini banya, na botong musti kasi kaluar doi banya mau mati, sama ke satu tukang pung gaji satu taon. Mana bisa botong dapa doi banya bagitu?" Ju Yesus manyao bilang, "Bosong pi cari tau dolo sapa yang ada bawa bakal." Ais ju dong pi cari tau, ju dong kambali kasi tau bilang, "Ada roti lima bua deng ikan dua ekor sa." Ais Yesus suru itu orang samua ko dudu bakumpul di atas rumput. Ju dong pi dudu bakumpul. Ada yang bakumpul 100-100 orang, deng ada yang 50-50 orang. Ais ju Yesus ame itu roti lima bua, deng itu ikan dua ekor. Ju Dia mangada pi langit ko minta tarima kasi sang Tuhan Allah. Ais itu Dia kasi pica-pica itu roti, ju sorong kasi pi Dia pung ana bua, ko dong pi bagi-bagi kasi sang itu orang dong samua. Itu ikan dua ekor ju Dia bagi-bagi kasi. Ais ju, dong samua makan sampe kinyang. Makan abis ju, itu ana bua dong pi kumpul ame itu makanan yang lebe dong, ponu 12 bakul. Itu orang dong kira-kira ada 5.000 orang. Itu baru itong laki-laki yang makan sa. Bolom reken tamba parampuan deng ana-ana. Ais itu, Yesus suru Dia pung ana bua dong pi nae parau ko pi lebe dolo di kampung Betsaida, di dano pung sabla. Ma Dia masi tenga di situ, ko suru itu orang banya dong pulang. Waktu dong samua pulang, ju Dia nae pi gunung satu ko sambayang. Waktu su malam ju, Yesus turun kambali. Dia su dapa lia ana bua dong pung parahu su sampe di teng-tenga dano. Ma dong ada badayong stenga mati, tagal parahu balayar lawan angin muka na. Waktu amper siang ju, Yesus pi iko sang dong. Ma Dia jalan sa di atas aer. Waktu Dia su mau lewat itu parahu, ju dong dapa lia sang Dia. Dong takuju mau mati. Tarus dong batanya bilang, "He, apa ni? Setan ko apa?" Ma Yesus langsung omong bilang, "Woe, bosong jang taku o. Ini Beta ni." Waktu Yesus nae pi dalam parau, ju itu angin tado memang. Dia pung ana bua dong samua heran tarabis-abis. Dong baru lia Yesus pake Dia pung kuasa ko kasi makan 5.000 orang lebe. Ma dong balom mangarti batul Dia pung kuasa, tagal dong pung hati karas. Waktu dong sampe di dano pung sabla, ju dong balabu di kota Genesaret pung pante. Waktu dong turun dari parau, orang banya su dapa lia sang dong. Ju dong batarea bilang, "Wee, Yesus su datang ni!" Dong samua lari pi bakastau kuliling, ju orang dong pikol bawa datang orang-orang saki dong. Pokoknya, asal dong dengar bilang Yesus ada di satu tampa, dong rame-rame pikol bawa orang saki, ko kasi tidor sang dong di tana lapang. Dong pikir kata, asal itu orang saki dong sonto ame Yesus pung ujung baju sa, tantu dong bae. Sonto bagitu ju dong bae memang.